Mreḥba yes-wen ɣer s ineɣmisen n tbadut tamaziɣt, gin-t ansfal s inqaḍ xf ubnan. 2521 yuk aksiɣ lvirus n kuruna g 24 tasaɛt taneggarut, imci s jjin 1908 yaḍnin g tiktuttat. Imci s ittugan ugraw n unyuddu n ṛṛay xf lmudwana n twuri d yiwin xf ineftil d ufuka n imukras izdin ɣer twuri yimal. Iya tmdint n Zagura i tbeddan tmesmunin xf twuri n wussiw d waman i imezdaɣ n taẓulin. Mreḥba yes-wen tikkelt yaḍnin, imin ixazen ɣer s ineɣmisen n wass-a, deg inta ansfal s tebrat yuzn ṣaḥib ljalala agellid Muḥemmed wis sḍis, Rebbi a t-inṣer. Tabrat n usehna d usbarc i Ssayed Alpha Condé, ṛṛayes n tmazirt n Ɣinya, s lemsibt n lɛid n listiqlal n tmazirt-ns. Tabrat g as irta ugellid-nnex ṣṣaḥt d lehna, d i ccɛeb n tmazirt-ns ad n-yawḍ ɣer tizza tixatarin d uṭerreḥ. Isteqbal umawas ittuntadben ɣer s uxatar n tnbaḍt ikelfen s ddifaɛ anamur, d général de corps d'armée, lmufettic lɛam n lqewwat lmusellaḥa tageldant, s lamer imeqqurn n ṣaḥib ljalala agellid Muḥemmed wis sḍis, Rebbi a t-inṣer, isteqbal amaray n ddula n Mirikan n ddifaɛ, Ssayed Mark Esper, d igan tawada n twuri ɣer tmazirt-nneɣ, tawada izdin seg wassnnaṭ, ass-a d iddan ad istammal aska. Yidi uɛlim-ad mas mdacar ixatar ssin xf tmitar n umɛawan izdin ger tmizar snat g nila n ddifaɛ anamur. Tga tmawast n lumuṛ n berra d umɛawan ifriqi d imɣrabin illan berra n tmazirt, assnnaṭ d wass-a, tawala tis xemsa s yigrawen n usujd i lfayt n imciwren n tadamsa g ssifarat n Lmeɣrib g berra. Tiwi twala-yad xf twuri n ccabaka ddiplumasiya tafad thezza s yiger n tadamsa tanamurt, g ḥaḍerrin bdad n gmaggan igran n imawasen g tmazirt s zzyad xf id bab n lmuqawalat. Tɛlem tmawast n ṣṣaḥt n tmazirt-nnex mas ttuzmem 2521 n lḥalt tamaynut aksiɣ lvirus n kuruna, d 1908 g jjin, lweqt g mmuten 34 n yuk, ikka xf-as lvirus-ad i 24 tasaɛt taneggarut. Anfaru kigan n ttfaṣil, Faṭima Buṣebri. G uɛlim nna tsufɣ tnɣlaft n ṣṣaḥt, iwi-d is mas 24 tasaɛt nna izrin, 2521 yuk ay d ittusiɣen s lvirus n kuruna Covid 19 i tmazirt. S uyad yuli lḥsab n midden nna ittusiɣen s yiɣenca-yad i tmazirt-nneɣ, zeg wis ttwaf lḥalt tamezwarut ass n 2 mars nna izrin, ɣer 128565 yuk. Amci jjin 24 tasaɛt nna izrin 1908 n yuk. S uyad yuli lḥsab n midden nna ijjin zeg iɣenca-yad i tmazirt-nneɣ ɣer 106044 n yuk, ayen issawaḍen ɣer 82,5%. Agid isnuya, yiwḍ lḥsab n imettin s sabab n iɣenca-yad, 24 tasaɛt nna izrin, ɣer 34 n yuk. S uyad yiwḍ lḥsab n imettin i tmazirt-nneɣ ɣer 2263 n yuk. Idd xf ayen ixuṣṣan midden nna mi yan ttaḥalil ur ufin dig-sen iɣenca-yad, yiwḍ lḥsab-nsen ɣer 2537893 n yuk. D lḥsab n midden illan i lxaṭer nna llanin laqsam n linɛac d lɛinaya lmurekkaza, yiwḍ lḥsab-nsen ɣer 451 n yuk, 51 zzig-sen yan asen ttanaffus liṣṭinaɛi lixtiraqi. Idd g ubrid n twuri tugn xf usnyu n liltizamat izdin ɣer s amtafaq n 25 abril n useggas n 2019 d unna imsasan d tmitar d iddan g lbarnamaj n tnbaḍt g lwilaya-ns ttacriɛiya bni iseggasen n 2016 2021, ad yat tmawast n twuri d lidmaj lmihani agraw d yiwin xf lmudwana n twuri. Gind anfaru ɣer Sliman Ɛeṭṭu d Jawad Ṛedwani. G umnid n twuri tugan i inurzen ad d-idzug zeg umsasa n 25 abril 2019 ger tanbaḍt d nnaqabat tixatarin d uzugz n iskin d tneqqaḍ tixatarin tina d-iddan g uɣawas n tanbaḍt g tsutlt-nsen 2016 d 2021. Ittugawas daɣ n tɣuri xf lmudwana n twuri mi ra d-ittumrara wawal, ittumsen fell uraɛa. Ili lḥukumat, ili nnaqabat, ili lpatruna, bac ad nmḍikir f lmawḍuɛ n lmudwana n ccɣel, lqawanin kullu lli tɛellqnin s ammas n lɛalam n ccɣel. Llan gis-n lɛadad n lmacakil lli ixṣṣa fell-as nmḍikir, ma imken a t-nsker, aylli ra nɛeddel a t-nɛeddel, aylli ra nzid, a t-nɛezziz, walakin ixṣṣa ad nmḍikir d ljamiɛ. Iggiwr ger tanɣlaft n twuri d uskcm azzulan d uslway n tanbaḍt d islwayn ixatarn n nnaqabat d ayt tmedrawin, innula-d umrara n wawal axatar xf irẓan n tassast n kuruna xf ixeddamen d izerfan-nsen. Imkin ad tga yawd tamelda n wuzzu d umrara n wawal iggudin xf lmudwana n twuri. لمواجهة التداعيات. Mrad nammen bedd tama n irftil d irẓan n kuruna xf yiger n twuri, iqqen aɣ nzwar ad nrar tannayt xf tmitar n tmagawt nneɣ n twuri. Ayen aɣ as d tger tneɣlaft ass ddaɣ n twuri ismun akk imskjamen. المتدخلين. ندلي بآرائنا في هذه. Nenna tannayin nneɣ g wass ddaɣ n tɣuri, mrad tasi tnbaḍt timassayin nnes akk ad tbedd xf luqqer n iskin n lmudawwana n twuri. مدونة الشغل. من يخرق مدونة الشغل. Unna irẓan ibbi lmudawwana n twuri gat, unna ur iḥeṭṭun azugz n iskin-ns, ayen aɣ asen nɣal ass-a is llant tmezwura xf taddeɣ. القضايا هذه ليست أولويات. G tigira n tseqqimt n unurẓem n wass ddaɣ n tɣuri, unna izdin xf taɣzi n sin wussan, mrarin inebyiwen d imdrawen awal igudin xf tiɣmrin d tmukrisin tixatarin, tina g ttidiren ixeddamen d imsewriten n umal g tassast n virus kuruna. Deg wass wis sin ay d-sdaman imḥḍaren n useggas amezwaru n lbakalurya yezrin s tnḍart n mayd ika yettusmutti lemtiḥanat, yezri lemtiḥan-nsen deg uḥeṭṭar n tsurifin n leḥḍa seg lvirus n kuruna. Tamatart ad aɣ-tawi ɣer yat ttanawiya g temdint n Warzazat d Muḥemmed Lɣazi d Murad Ɛerban d Hicam Sseɛdawi. Aɣulen ad ddun inelmaden n useggas amezwaru n lbakalurya, afad ad zrin limtiḥan asegwan deffir ma d ittusmutti. Tugent lijraat n uḥeṭṭu n tdusi, mnid ajjiḥ n kuruna, am unna nannay g usinan Anwal g Warzazat. اليوم جينا أننا ندوزو الامتحان الجهوي ديال الأولى باك علوم تجريبية، خيار فرنسي، وكانت أجواء مزيانة، ودخلوا واستقبلونا بواحد الطريقة اللي مزيانة، كان التعقيم، كلشي كان متوفر. عدد المترشحين والمترشحات 2633، dig-sen 1327 أنثى. تقسمن ɣer sin الأقطاب، قطب الشعب الأدبية والأصيلة والمهنية، dig-sen 1237 المترشحين، n قطب الشعب العلمية والتقنية، اللي العدد nnsen 1396 مترشح. Afad ad zrin limtiḥanat g waddad iḥlan, d nig tella slamt n ṣṣaḥt, tebḍa tmehla n uselmed anamur g Warzazat 2633 n umḥḍar xf sin laqṭab. المركز llan dig-s 124 مترشح ومترشحة، تقسمن xf sin laqṭab. Illa القطب الأدبي nna yezrin ṣṣbeḥ، يكمل الصباح بسلام والحمد لله. Dɣik نبدا القطب العلمي، نتمنى أنه awd netta ad izri بسلام بحال القطب n الآداب. Da nettḥtaram ttabaɛud, da ttilint lkemmamat ɣur icirran, da yettili ttɛeqqim n lqaɛat, kud inna g ffɣen tlamd, da nettɛeqqam lqaɛat s askka. Idan, ayddeɣ lprotokul ay d-igan ujdid, da ixṣṣa ad t-neḥtarem, لأنه ṣṣiḥa n lmuwaṭinin, ṣṣiḥa n tlmidat, ttalamid, luṭur-nneɣ التربوية والإدارية، hiya tamezwarut, ɛad mbeɛd lijra n limtiḥan. 15204 n unelmad ad izri limtiḥan g tesga n Derɛa Tafilalt, nig tella 7309 n unelmad g tẓuni n ladab, d 7895 g tẓuni n lɛulum d ttiqni. Ittusɣim ass-a di Arbaṭ deg udɣar n tmawast n uselmed anamur d usujed n leḥrayf d uselmed amajyal d merziwt n tiberdan n lɛilm. Ittusɣim tfugla n usfar n lbernamaj n Stipendium Hungaricum. Iyin dan farugan n ttfaṣil ad anaɣ d-yawi ruportaj n Yusra Ṭariq d Yusef Lxir. Itwagga ass-a ɣer uzir-a gi Arbaṭ, mani iǧǧa lmeqqer n tmawast n tterbiya tanamurt d ttekwin amihani d ttaɛlim yuɛran d lbeḥt lɛilmi, ijj usemɣar s usenti arsmi n lbernamaj n Stipendium Hungaricum, i d-yusin s rrasm n useggas ljamiɛi n 2020-2021. Uḥḍan i dags umawas lmuntadab lmukellaf s ttaɛlim yuɛran d lbeḥt lɛilmi, Mass Idris Ouaouicha, d ssafir lmuɛtamad n ljumhurya lmajariya gi Arbaṭ, Mass Miklós Tromler. وسعداء أن يكون هذا العدد، وهو تقريبا 120 طالب وطالبة. Nferḥ mi yewweḍ lɛadad n ṭṭalaba d ṭṭalibat i ɣa ikemmren tiɣri-nsen g Hungarya ɣer 120 n yijjen, u tuɣa lɛadad 150 n yijjen, maca inqes s ssibbet n ljayḥa n kuruna. U lɛalaqa jar Lmeɣrib d Hungarya d ijjen n lɛalaqa teggʷar ɣer zdat, u tuɣa zɣat yewweḍ ɣer 100 n lminḥa i ṭṭalaba imeɣrabiyen, u qa-neɣ mustamirrin g manaya. بحيث السنة الماضية كانت عندنا 100 منحة للطلبة المغاربة، هاد السنة 150. وإن شاء الله غنستمروا. Amcissen usmɣara acrac s ttiqniya n lvidyu zi raggaj n Massa Orsolya Pacsay-Tomassich, yeǧǧan d lkatiba n ddawla g ljumhuriya lmajariya, itkelfen s lbernamaj-a iticcen lminaḥ i ṭṭalaba imeɣrabiyen. U ɛawed Massa Karima Qebbaj, yeǧǧan d ssafira lmuɛtamada n tageldant tameɣrabit g Budapest. U ɛawed ḥḍan ṭṭalaba ira yestafden s lminḥa n useggas yeɛdan zi lminaḥ n lbernamaj-a. Les critères de base, c'était ṭṭalaba neɣ ṭṭalibat i ɣa ikemmren tiɣri-nsen g tmurt-nneɣ, lixtiyar-nsen yeqqen ɣer wi yeǧǧan yejhed g tɣuri d wenni isdahǧen. U neccin nuca tirelli n lqarar g manaya i tamawast n ttarbiya tanamurt d ttaɛlim yuɛran, d nihni i tixḍan wi ɣa iraḥen ɣer Hungarya, u s manaya wenni isdahǧen qa yestafed zi yijjen n ttekwin d aṣebḥan g ljamiɛat n tmurt-nneɣ. Et profiter d'une formation de qualité en Hongrie. U yettwaḥsab lbernamaj n Stipendium Hungaricum d ijjen n lbernamaj n lminaḥ ddirasiya, yarzem tawwart i waṭṭas n ṭṭalaba d ṭṭalibat imeɣrabiyen, ma tafad kemmren tiɣri-nsen bra tmenyat g ljamiɛat d lmaɛahid yeǧǧan g tmurt n Lmajar. Tɛlem tmawast n tfellaḥt, tigmra g lbeḥr d usegmi g iɣrem n berra d waman d ɛwari, ass-ad mas terẓem yan udɣar iliktṛuni amaynu ittuxeṣṣan i uṣdar n twuriwin ittugin g 10 d iseggasen seg listratijya n tfellaḥt, lmuxaṭṭaṭ n Lmeɣrib Aziza. G ad-i uɛlim n umawast-ad mas iga udɣar ittugin s umɛawan d ma ggan igran n tfellaḥt, ittug s tutlayt taɛrabt, lfuṣḥa d ddarija tameɣrabit. Idda udɣar iga amci-d www.hdart-lfilaha.ma. Ad nmutti ɣer temnaḍt n Zagura, g dd yujj uxṣaṣ n waman, timsmunin n temnaḍt-ad ad amun xef umyawas, ssiwḍen aman iliqen i tissi i imezdaɣ n Tinzulin. Ay daɣ nfar d Ɛebdellah Uɛic. S yisifit n lferḥ as sberken imezdaɣ n Tinzulin aman, ittinikan drusn llin, lliɣ n ila d waman ad, medden tsuzemt n bahra tamazdelt ad, lli ra ig ṣṣaḥa i sḍis n walef n ufgan. Ɣ iḍuran ad, lli ɣ snimmirn i bab-nnes d imseggarn lli fell-as ibiddn. Ad iɛawen Rebbi, aseddeɣ illi waman, nefreḥ, nmawah yaya ur illi waman, aseddeɣ nḥemd-as i Rebbi, ncekr-as, ad iɛawen Rebbi, ad iɛawen Rebbi Lmeɣrib, ad iɛawen Rebbi cceɛb, ad iɛawen Rebbi kullu medden. Ɣ mnid n umyawas n tamawast n wanu yad, ifka-t bab-nnes i teqbilt, ǧi drus did-sen, ar sers isswa igran-nnes, d uzdar n waman n tissi dar medden, as nfrad n waman, isdus-t as ngi ddin-s i id bab n tmsmunin. Kenna kay anu ad i midden ad d-istafden, b ttaɛawun maɛa ssuluṭat lmaḥalliya. Ad ntmenna steɛmaln aman s ṭṭariqa ifulkin. Acku aman kat n ṣṣadaqa fi sabilillah, meɛna ur is n wa kra n lmuqabil. Zɣ ɣid lli ɣ imaggar wanu yad lli skrent tmsmunin d waman lli tskr tɣiwant ɣ mad izrin. Ixṣṣa-k ad tut 5 id kilumitr n uɣras tg ula asif, afad lkem waman n ccarij ad lli daɣ skernt d 132 n ṭṭun lli nit iḥtajan 12 n tessaɛt fad ad yeɛmer. Nesker lmecruɛ n tejhiz i yan wanu ɣid, nefka gis lmiḍaxxa, nefka gis ddinamu, nefka gis yan lɛadad n tejhizat, ɣ uḍwar n Qṣer Taɣzut, njehz-t ula s lmiḍaxxa, s ula ccabaka, n yan lɛadad n 400 mitr n lxaraṭim. Aman lli gan lsas n tudrt iɣ llan ɣ tbuɣlu tudrt, d iɣ ur tlli, d ur tlli tacaḥurt. D rad nkernt taddagin d ɣemkan ad tdus tneflit n ufgan lli igan iwiz n ku yan, afad ad tusu tudrt-nnes imseggarn d inagan, illa fell-asen ad skren tawwuri-nsen s mkelli f itkun lḥal. S uyad a nliweḍ ɣer tyira n ineɣmisen n tduggat-ad, deg ad nanf i lḥal n unezla d Ṛeḍwan Ṣeddiqi, tanemmirt-nnun f uḍfar-nnun, qqimat g lman.